Allora, ci siamo tutti? Buongiorno, signora maestra. Ecco che è arrivato il terremoto! Signora maestra, truppicai. Ma bravo! Non solo arrivi in ritardo, ma entri senza chiedere permesso. Esci fuori, bussa alla porta e poi chiedi permesso, hai capito? Subito, signora professoressa. Ma guarda un po', ma guarda un po'. Come buffa il nostro amor. Fuori, fuori! Chi è? Sugnu chiddu d'antura. Avanti e siediti. Ah, signora maestra, lei mi rimprovera sempre. Ma cosa fai? Piangi? Piangi così, senza lacrime. Signora maestra, piango a secco. Smettila. Vediamo almeno se hai studiato. Dunque, parliamo dei pesci. Dimmi qual è il pesce più disgraziato del mondo. La sardina. E perché? Perché anche dopo morta gli rompono le scatole. Spiritoso. Adesso parliamo di botanica. Sai che le piante tra loro si sposano? Sì. La mela sposa? Il melo. Il ciliegio sposa? La ciliegia. Bravo. Il finocchio sposa? Il finocchio, signora maestra, il finocchio non si sposa. Asino. Dimmi chi ha scoperto l'America. Cristoforo Piccione. Cretino. Colombo. Colombo, Piccione, della stessa famiglia sono. Dimmi che cosa ha fatto Cristoforo Colombo con le tre caravelle. Cristoforo Colombo pigghiau i caramelli e si manciau. Deficiente, caravelle e non caramelle. Come si chiamavano le tre caravelle? Aspettassi, signora maestra, u sacciu, l'haiu 'n pizzu â lingua. La pipì, la pipì, la... Signora maestra, le sembra il momento di fare la... Pipì? Popò. Pipì? Popò. La Pinta. U sapeva io. E perché non l'hai detto? Mi sciddricau.